Bonjou, jòdla an ké prézanté zòt on istwa asi on blo ki té rivé a Déyè, on 22 jen 1962, èvè 113 moun andidan a'y. Sa té on Boeing 707 Air France. I té dékolé a Orly an mitan lannuit. Anplis dè sa, avyon-la té fè dé zarè, yonn a Lisbonne épi on dòt a Les Açores. Lè i té rivé an Gwadloup, i té 4 è d'maten épi té ka fè nwè. Anplis dè sa, té ni on lavalas ki té ka tonbé èvè on pakèt van. Lè lavyon té vé woté kouvèti a'y, avyon-la té ni on bab èvè'y, padavwa i té koré. Alò, avyon-la té oblijé déviré pou wouéséyé woté kouvèti a'y. Lè i té ankò a 1500 mèt dè wotè, avyon-la déplozé é i fè on blo èvè mòn Dos d'Âne. Nou pé kwè téyori-lasa, paskè té ni plizyè moun potalan an lavyon-la, kontèl Justin Catayée, dépité a Guyane. Anplis dè sa, plizyè moun té ka rakonté kè yo té vwè on déplozaj lè avyon-la té ka volé. Yo té rakonté osi kè Dos d'Âne la té wouj. Anplis dè sa, météyo-lasa pa té on danjé pou on Boeing 707. Jòdla nou pé touvé on chimen ki non a'y sé Route du Boeing. Nou pé osi touvé sé siktay avyon-la asi mòn-la, èvè moniman pou gloriyasyon a sé 113 viktim-la. Vidéyo-la ja fin, an swété kè zòt enmé vidéyo-lasa. É si zòt enmé vidéyo-lasa, zòt pé abòné zòt. É nou ké vwè nou adan on dòt solèy.